Ozordi Dimans, nou anmenn zot en lot zistwar ki'n anvoye pour nou par Samuel Accouche. E byensir rakonte par Amy Etienne. Zistwar son tit se La jalouzi ti fer gat lanmitye de ser kordon. Ti annan de ser kordon, enn ti apel Selina e lot Pitensya. Ler mon dir de ser kordon, mon krwar byen ki preski tou Seselwa i konnen ki savedir de ser kordon, e ki pa bezwen eksplik zot plis ki sa, sankwa zistwar i ava tro long pour rakonte. Sa de ser kordon, parey nou konnen, zot ti touzour ansanm ek kanmarad, parey lanmar ek labou. Kot ou trouv lanmar, ou bezwen osi vwar labou ki'n poze dan fon sa lanmar. Kot ou vwar enn, ou bezwen vwar lot osi. Si enn pou sorti pour al larivyer, zot bezwen al ansanm. Si enn pou al aste 5 sou disel dan magazen, zot bezwen al ansanm menm. Si enn pou al aste pwason dan bazar, zot bezwen al ansanm. Si en dimoun in arive ganny en zafer lapolis lo larout piblik, ki fodre ganny en temwen, zot toulede zot pou temwen dan sa zafer. Swa pour sa dimoun ki'n komet zafer, ouswa kont li, zot pou ladan menm. De fason ki ti annan tre pe keksoz ki zot ti fer ki zot pa ti ansanm. Telman ki zot ti kontan ansanm, dan tou maryaz, tou dimoun ti bezwen apel zot ansanm ansanm. Malgre ki sa de fanm pa ti de ser, menm papa ek menm manman, me zot ti paret pli pre e pli dakor kanmarad ki de vre ser. Zot ti konn dan lakaz kanmarad en pe pli byen ki dan zot prop lakaz. Si en keksoz oubyen nouvel in pase lo semen ki zot pa'n tande ou trouve, zot pa'n fer par ekspre. En zour ti trouv osi ariv en bato isi ki ti sorti aletranze. Letan ki bann pasaze ti pe promnen ater, i pas en zennonm lo larout piblik anfas kot Selina ek Pitensya ti asize lo bor semen. La zot ti pe donnen e pran nouvel ek kanmarad. Pitensya, pour li pa perdi son patant, i dir ek sa zennonm, "Me ou en zoli garson, mon ti a kontan si ou ti a dir mwan ki mannyer ou apele, parski mon kontan ou mannyer." Sa zennonm i dir avek li, "Mwan osi mon kontan ou mannyer. E dan sa ka, ki nou toulede nou kontan mannyer kanmarad, alor mon a dir ou mon non e mon a donn ou mon ladres." Reelman, sa zennonm i tir son pti notebook dan son pos, i ekri son non ek son ladres lo la, i donn Pitensya, e i demann li sa ki pour li. Pitensya osi i donn sa zennonm son non ek son ladres. Ler zot ti'n fini donn non ek ladres kanmarad, Pitensya i demann ek sa zennonm, "Ou pa ti a kontan gout en pe kalou Sesel?" Sa zennonm i reponn li, "Avek plezir, madanm. Mon ti a byen kontan gout kalou Sesel, parski zanmen mon'n deza goute." Pitensya i dir li, "Be antre dan mon lakaz, asize. Mon al rod en boutey kalou pour ou." Sa zennonm i antre dan lakaz Pitensya, i asiz dan en fotey pour li esper Pitensya ler i arive ek son kalou. Ler ki Pitensya i rantre ek en boutey kalou, son ser kordon Selina i dir avek li, "Me ou emite ou, en?" I dir sa akoz son zalouzi ti'n monte. Toudmenm, Pitensya i donn sa zennonm son boutey kalou, i bwar en ver e i dir, "A, sa wi labwason! Zanmen mon ti konnen si kalou Sesel i bon koumsa." I bwar sa lot ver e i dir ek Pitensya, "Eski ou kapab al aste ankor de boutey pour mwan, mon a pey ou?" Pitensya i dir li wi. I donn Pitensya en biye 50 roupi pour al aste ankor de boutey kalou pour li. Ler Pitensya i retournen avek son de boutey kalou, i rann li son larzan lesanz ki ti reste, e i dir ek Pitensya, "Gard sa ki reste pour ou." Pitensya i dir li mersi, e zot asize, zot koze, letan ki sa zennonm pe kontinyen bwar son kalou. Me son ser kordon, pandan sa moman, son disan i bwi par zalouzi. I pe koz mirak deor, i pe dir an Angle, "Her glass is dirty," an krwayan ki sa zennonm i a degoute bwar kalou dan ver Pitensya, e i ava sorti deor, i ava ale. Me malerezman, kantmenm i pe dir tousala, sa zennonm pa pran okenn ka ek li. I fer konmsi i pa konpran ki sa fanm ti pe dir. Ler i ti'n fini bwar toulede sa boutey kalou, i dir ek Pitensya, "Mon remersi ou bokou pour bon kalou Sesel ki ou'n donn mwan. Kot mon ale, zanmen mon a oubliy ou." E i azoute, i dir, "Mon kontan ou mannyer e lafason ki ou'n servi mwan, malgre ki mon en etranze ki zanmen ou'n deza fer konesans avek. Mon osi promet ou, mon met ou an promes ki kan mon a vin ankor isi Sesel, mon a marye avek ou, e mon a reste isi menm Sesel, parski mon annan dekwa larzan pour mon vin fer biznes isi Sesel." I dir, "Pa bezwen krwar mon pe dir ou sa akoz mon'n bwar trwa boutey kalou, e ki mon latet en pti pe tournen. Non, sa ki mon dir ou, mon a asir ou ki mon pou fer. Zis veye e ou a trouve si mon en nonm parol ouswa non." Letan ki sa zennonm ti pe dir sa avek Pitensya, son ser kordon ti pe ekoute dan kwen lakaz. Ler i ti'n fini ekoute, son leker ti'n fini anfle ek zalouzi. I rir foutan deor. "He, he! Mon ser, si maryaz menm ki ou pe espere, ou a maryaz avek mwan. Ou pe aste maryaz ek zonm par kalou. Me mon ser, mon a asir ou ki ou pa pou pare. Mon parye ek ou ki ler sa zonm in fini byen antann son kalou, i a pran son semen, i a ale pour touzour." Pitensya i dir ek li, "Abe ki ou a fer si i pran son semen, i a al dan son pei pour touzour? Mon'n abitye reste mon tousel san marye ek okenn zonm, e alor mon pa pou vwar sa dir si sa zonm pa marye ek mwan. Parski pa mwan ki'n demann li pour marye ek mwan. Se li ki ti dir mwan ki i pou retourn ankor e i a vin marye avek mwan. Alor, dan sa ka, mon napa okenn traka si mon pa marye demen." Selina i dir ek li, "Be wi, koumsa nou de nou a menm grander." Pitensya i dir li, "A, mon pa mind, les arive sa ki pou arive." Sa zennonm i antann zot pe sipote letan ki Selina ti'n asiz lo padport Pitensya. Malgre ki i pa ti konpran zot parol ki zot ti pe dir, me son lide ti dir li ki i annan kek ka zalouzi par lamannyer ki Selina ti'n fer son figir. I fer konmsi i pa pe okip zot. I leve, i dir ek Pitensya, "Mon a ale, orevwar, bonn sans, e parey mon'n koz avek ou, mon a tenir mon parol doner." Pitensya i dir, "Oke." Sa zennonm i donn toulede fanm en pwannyenmen, i dir zot orevwar e i ale. Kan i ti'n ale, isi deryer, Selina ek son leker ki ti ankor bokou anfle par zalouzi, i kontinyen enteroz Pitensya e dir ek li, "Be la ou'n manze menm sa labwet ki sa boug in donn ou osize maryaz ek ou?" Pitensya i dir ek li, "Mon ser, ase koze. Ase koz mwan sa zafer. Taler ou'n fek koz ek mwan lo sa size maryaz, e la ou pe repet ankor lamenm soz. Ou a dir mwan, napa en lot konversasyon pour nou koze?" Selina i dir ek li, "Mon'n vwar ki depi sa zonm in frekant ou, ou pa parey ek mwan parey avan. Tou sa ki mon dir ou konmela, ou reponn mwan a gro dan. Ki si sa, akoz sa zonm in fer ou krwar ki i pou marye ek ou, sanmenm ki pe fer ou pran en foli grander?" Pitensya i dir ek li, "Mon ser, ase fatig mon lespri ek en bann parol enbesil ki napa sans." Selina i dir, "Be bon alor, si ou trouv mon pe fatig ou lespri, mon a kit ou ek ou se ou, e mon ava al dan lakour." Alor i kit son ser kordon Pitensya e i al se li. Sa ti premye konmansman kas kordon ant sa de ser kordon. Depi sa zour, personn ant zot de pa pas ankor devan laport kanmarad, ni al okenn par ansanm ankor. E sa pti landrwa kot zot ti abitye asize pour zot pran e donn nouvel, ler ti'n pas en mwan, zerb ti'n pouse dan sa plas. E tou dimoun ki ti konn sa de ser kordon ti vwar drol ki tou dernyerman zot pa ti vwar zot de ansanm parey labitid, e ki zerb ti'n pouse kot zot ti abitye asiz pour zot pran e donn nouvel. Bann dimoun i dir, "Vre, en tan pour tou soz. E sa ki pa ariv dan 100 an, i ariv dan en zour." Zot azoute, zot dir, "Gete ki mannyer sa de fanm pa ti kapab san pas kanmarad. Kot ou ti trouv enn, ou ti bezwen trouv lot osi. Zot ti parey lanmar ek labou. E get ozordi, zot pa oule santi kanmarad parey egrer ek dile." Alor letan in pas koumsa pandan plizyer mwan. Apre zot 4 mwan koumsa, en zour, san ki personn ti pe mazinen, i trouv ariv en bato etranze isi Sesel, ki ti annan en bann